Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah hunkuna iri kande araŋ se application kaŋ gonda matukan anfani. Application no kaŋ ga boro no daama ni wane vocalo kaŋ ni go ga te, ni wane voix a ma barmay ni se ga te zanka kayna wane, wala mate kulu kaŋ cine ni ga baar'a da. Ifo se no iri kande application wane? Application iri kand'a gurupey kaŋ ra wayborey nda alborey ga margu. Han fooyaŋ iri ga di wayboro folloŋ da a fatta ga salaŋ gurupo ra, boro fooyaŋ ga ka da a la banda ga soobay kaŋ za ga kay. Wala binde borey kaŋ yaŋ i si ba i ma ngey wane voix bay. Boro fo da ni di lamba taji kaŋ na vocal te ni se, ni ga ba ma vocal hangan, ni ga ba ma yeeti a se, amma ni si ba a ma bay hala nin no. To, insha Allahu, hunkuna iri wane application, a ga ni no daama kaŋ ni ga ni wane voix barmay ga samba bora se, kaŋ bora si bay hala nin no. Amma wane wo iri si ga a te araŋ ma boro fo zamba nda, iri go ga a cabe araŋ se day no, araŋ mo ma waani, araŋ ma du a beera. Iri mana ne da araŋ waani, araŋ ma koy kaŋ te ga boro fo zamba nda, wala binde ga soobay ga borey tarayi nda. Insha Allah, kaŋ manti ni kuukaŋ da iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray da hunkuna ga te araŋ channel wo kaŋ sintina yaŋ. Da ni go ga video guna, ma guna ni ga wane kambe ŋwaari haray ni ga di abonnement, ma naanu iri se. Iri ga ŋwaaray araŋ ga araŋ ma video partager araŋ wane ɲaaka fo sinay se. Iri ga ŋwaaray araŋ ga mo koyne araŋ ma naanu iri se like, nga ga ci kambe ɲaŋo din kaŋ go ga guna beene, araŋ ma naanu iri se. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma opallayzo naanu iri se. Zama wo-din no ga cabe kaŋ iri ma to ga video dake iri wane channel wo boŋ. A mana to iri ma a samba araŋ se WhatsApp boŋ, amma iri ma to kaŋ samba a ga koy araŋ do. Kaŋ manti ni kuukaŋ da iri ma furo iri wane video ra. Ok, to, masha Allah, sohõ iri ma furo iri wane Play Store ra ga cabe araŋ se application wo, mate kaŋ cine iri ga te goy da application, mate kaŋ cine iri ga te kaŋ télécharger da. Da mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane Play Store nga neewo ya-cine. Sohõ ya-cine iri ma furo a ra ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, mate kaŋ cine a feeri nda wo, araŋ ma ka neewo recherche beene wo no-din kaŋ araŋ go ga di. Ya-cine araŋ ma ka ma hantum. Araŋ ma guna ma boori haya kaŋ ay go ga hantum, da araŋ ka ma hantum ya-cine. Nga ne, voice change with effects. Nga ne nangu kaŋ araŋ go ga daŋ voice change with effects, araŋ ma furo recherche. Araŋ ma furo recherche, za araŋ recherche ya-cine araŋ ga di application mate kaŋ cine a go da ya-cine. Araŋ ma guna ne. Sohõ araŋ ma guna ne review, boro 1 million no salaŋ application wo boŋ. Jiiri 3 ize kulu ga hin ka application télécharger. Boro 100 million nda dake no na application télécharger. Ya-din ga araŋ ma bay kaŋ application manti application faala no. Araŋ ma guna ma boori ya-cine, araŋ ga di application icône mate kaŋ cine ya-cine a go da. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ iri ma furo iri wane application ra. Ne open, nangu kaŋ a duma open wo, ay wo na application télécharger déjà. Da ni mana télécharger, ma télécharger, ma install. Ya-cine iri wo na application sohõ iri na install, sohõ iri ma open, iri ma feeri. Ok, sohõ masha Allah, ya-cine da application wo feeri ni se ya-cine, sohõ ni ga di ne micro alhaalo, micro do, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ma ye ga ka neewo koyne, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a go ga kay, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga naanu ya-cine ga gaayi. Da ni naanu ya-cine ga gaayi a ga kande ni se wane ya-cine, ni ma guna ne normal, ni ma hangan ga ma ni wane jinda sanno se. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a go ga kay, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. Sohõ araŋ go ga ma iri wane jinda sanno no. Sohõ iri ma ka neewo ihinkanta do, araŋ ma ma nga mo mate kaŋ cine a go da. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a go ga kay, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. Araŋ ma mate kaŋ cine nga nda iri wane normal jinda, da manti boro kaŋ ba bora g'ay bay no, da a ma wane a si miila hala ay jinda no. Sohõ iri ma candi, ngey ne wane yaŋ kulu ni ga fiza ga day, waŋ kaŋ ni ga ba. Sohõ iri ma candi ka koy zanka kayna haya do. Zanka kayna jinda do, da ni ba ni ga ni wane jinda barmay ga te zanka kayna, iri ma naanu ne. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a go ga kay, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. Araŋ ma zanka kayna jinda do no. Sohõ ne mo, mate. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a go ga kay, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. To, araŋ ma mate kaŋ cine a go no. Sohõ da ni suuban i ra waŋ kaŋ ga kaanu ni se ya-cine. Sohõ iri ma te alal misaali, ngey no i ga ba gumo, nin no ga suuban waŋ kaŋ ga kaanu ni se. Sohõ iri wo ma za ihinkanta ya-cine. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. Sohõ da ni fizagu waŋ kaŋ boŋ ni ga ba ya-cine, ni ga di ne haray, ni kambe ŋwaari haray, ni ga di tomtom bize hinza fo go no ya-cine. Tomtom bize hinza din ma naanu ya-cine. Za ni tomtom bize hinza din naanu ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a kande ni se share ne, kawsu bunda alhaalo kaŋ go ga kande ya-cine, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine hinne, ma hin suuru ya-cine, a ga recherche ya-cine. Da a recherche ya-cine ni ga di a ga kande ni se nangu kulu kaŋ ni ga hin ga kande samba ya-cine. Sohõ ma ka ne wo ma suuban ni wane WhatsApp wo ya-cine. Sohõ da ni suuban ni wane WhatsApp wo, iri ma hin suuru hala a ma feeri. Sohõ da ni suuban ni wane WhatsApp wo ya-cine, ma guna ga di boro kaŋ se ni ga ba ma samba. Nga ne, ma guna ga di boro kaŋ se ni ga ba ma samba. Bora kaŋ se ni ga ba ma samba. Alal misaali, sohõ ni ga candi, ni ga fizagu, iri ma samba Irkoy tamo wo se ya-cine. Sohõ iri ma te ya-cine. Za ni te ya-cine, amma a koy a se audio alhaali no. A koy bora se audio alhaali. Sohõ nga ne, iri ma naanu ga ma mate kaŋ cine a te nd'a. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Sohõ da ni te ya-din, ni ga. Araŋ ma mate kaŋ cine iri wane voix barmay da a ra. To, insha Allah, mate kaŋ cine i ga a te nd'a, no-din me no iri ga iri wane video gaaray. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Iri ga ŋwaaray araŋ ga mo, araŋ ma si dinya, araŋ ma iri wane video partager araŋ wane ɲaaka fo sinay se. Ngey mo ma du ga du video nafa. Ganda iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.